Late nambat 1, tang 1 pan tang 6. Midikte le migilote. Minuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-a a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ama hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. Migilote ahih leh tua bang hi lo uh a, huih in a letkhiat anvai tawh kibang lel uh hi. Tua ahih ciangin migilote in thukhenna thuak zo lo ding uh a, mimawhte pen midikte pawl sungah kihel thei lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in midikte lamlakin hu tawntung a, migilote ahih leh semai mang ding uh hi. Late nambat 2, tang 1 pan tang 12. Topa sathau nilhpa ukna. Bang thu hangin minam dangte siat nadingah kithukhat sim uh a, mite in a mawk nadingpi-in sawm sim uh ahi hiam? Leitung kumpite le gamukte in Topa le ama sathau nilhpa langpanin vaihawm uh a, amau hong henna khaute sutatkhia-in, amau khaute ei kiang panin paikhia ni, ci uh hi. Vantunga a tupa in amaute na nuihsan a, tua Topa in amaute a zahko hi. Tua ciangin hehna tawh amau kiangah thu gen dinga, heh luat mahmahna tawh amaute linglawngsakin, ka mual siangtho Zion tungah ka kumpi ka tusak khin hi, ci hi. Topa thukhenna tu-in ka hong gen ding hi. Amah in keima tungah, nang pen ka tapa na hi a, tuni-in na pa ka suak hi. Keima tungah hong ngen in, nangma luah dingin minamte ka bawl dinga, leimong dongin na neihsa ka hisak ding hi. Siktawn khat tawh amaute na satkham dinga, beelseekpa in beel a denkhap bangin leilakah amaute na denzang ding hi, hong ci hi. Tua ahih ciangin kumpite aw, tu-in pil ta un. Leitung gam a ukte aw, tu-in thu phawk ta un. Launa tawh Topa na sem unla, linna tawh a khe nam un. Tua hi kei leh amah sinso-in lamkalah na semang ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amah heh pakpak hi. Amah a beel khempeuh minuamsate ahi hi. Late nambat 3, tang 1 pan tang 8. Topa muangin zingsang thungetna. Topa aw, ka galte tam mahmah a, mi tampi takin kei hong langpan nainai uh hi. Pasian in amah huh lo ding, mi tampi in hong ci uh hi. Ahi hangin Topa aw, nang pen ka kidalna lum, ka minthanna le ka lu hong phongpa na hi hi. Nakpi takin Topa ka galsap a, amah in a mual siangtho panin kei a hong dawng hi. Lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi. Keimah a hong galbawl, keimah a hong umcih mi tulsawm tampite ka kihta kei hi. Tho in, Topa, kei hong hon in, ka Pasian. Bang hang hiam cih leh ka galte khempeuh paang nangmah in na beenggawp a, migilote ha na sutan hi. Gualzawhna pen Topa nangma hang ahi hi. Na mite tungah thupha hong tung ta hen.